Concerning preps. Icori idwe Michael Odongo lo era atupiton apolon esomero lo Ngora High School, ŋesi aŋicunit ebe etapit esisiak ice ailokonyenen asioman na akwar kosalete kau aimoranakin eisupane. Senior 4 and Senior 6, I'll be monitoring that. I'll come to the library and get you playing around, you not like it. And I want to warn you, a library is a place for revision, not for coupling. Okay? This time we get you there, we pack you, you go away. This business of coming to disturb us must stop. This year, you have had so many things taking place in other schools, homosexuality, drug abuse. Please stay away from them. And people remain behind are the ones who do that, who want to smoke opium. Please stay away from that. Richard Ibwoŋo atupiton apolon esomero lo ekokosanit kakere aswam ŋes abala, corenene esomero esisiak aiteten naarai epote ice kede aijen na emasitotor ewaragi, ejae ka ice da. Ido idaun sio ageun aisisianakin idwe, igeuni sio keda bere asome counseling osomero, ori ne ebakasi mo ebakai orientation, ainyakun aomisio nu idwe aitetenar. Bere kon lo ebetor kes ajaut osomero naarai ijeni ni, ebai emasikisi psychology idwe eberore adaun ilapio iare, ice emasete ejae, emasete ajon, airimo kadi boŋ nyo. Konye ŋun kere ilosi bere sio asome counseling anu ainyakun akece aomisio aitetenar acamun ebe ejaas kwana kes osomero, ŋesi kwana ŋun bere isomai sio. Idaun sio ageun ŋun lu iyapitos lu eroko edumuna ikon lo eyaunete idwe, ilipit isio isikorurukunotos kede idwe. Oyaut idwe osomero. Enerit aurian acie da na inyamit okoke osomero. Eyalama ekata naarai kako kagera esuan ejai, ejai Ngora High, isomae ejok. Dario ojok ebuni kokilai. Kanu TV East, Tolbert Edait, ko Ngora District.